اصل بدقسمتی دے نال اساݙی کجھ مصروفیات ہوندی ہے تے ݙوجھا لوکاں دے عبادت کرݨ دا اے خاص مہینہ ہے، جیندی وجہ توں اساں وی چاہندے ہیں کہ لوک زیادہ توں زیادہ اپݨی عبادات وچ مشغول رہ سڳن اور اپݨیاں عبادتاں کوں ٹائم ݙے سڳن۔ روزے رکھ گھنن، نمازاں پڑھ گھنن، تراویحاں پڑھ گھنن تے اللہ بھانویں اللہ پاک ساریاں دے نماز، روزے، تراویحاں منظور و مقبول فرماوے۔ کریندے ہیں باقاعدہ طور اتے پروگرام دا آغاز، تاں استاد الشعراء دا کلام، سئیں ناشاد سئیں انہاں دے کلام دے نال باقاعدہ کریندے ہیں آغاز۔ سجھا وے سجھا، سوہݨا سچا سجھا، سجھا وے سجھا، سوہݨا سچا سجھا، سچی سچی ڳالھ ݙس، سچا سچا حال ݙے۔ توں تاں ساریاں جھوکاں دا، ٻہوں پراݨے لوکاں دا، ٻہوں پراݨا واقف ہیں۔ لوکیں نال لوکاں دا پیار کیجھا ہوندا ہا، جھوکیں نال جھوکیں دا پیار کیجھا ہوندا ہا۔ توں زمین دا سینگا ہیں، تیں زمانے ݙٹھے ہن، تیں آبادیاں ݙٹھیاں ہن، تیں ویرانے ݙٹھے ہن۔ تے اڳوں آہدے: کیجھے کیجھے لوک ہن، کیجھے کیجھے جام ہن، کیجھے کیجھے لوک ہن، کیجھیاں کیجھیاں ہستیاں ہن، کیجھے کیجھے جام ہن، کیجھیاں کیجھیاں مستیاں ہن، بادشاہ کیجھے ہن، شاہی ونڈ کیجھی ہئی، بھر تول کیجھے ہن، کیجھیاں کیجھیاں قوماں ہن، میر کیجھے ہوندے ہن، ول انہاں میراں دے مشیر کیجھے ہوندے ہن۔ تاں بے سہارا لوکاں دیاں دھائیں کون سݨدا ہا، کنڈے کون کڈھدا ہا، پھل کون چݨدا ہا، ݙینہہ کیویں تھیندا ہا، رات کیویں تھیندی ہئی، رات ݙکھے لوکاں دے زخم کیویں سیندی ہئی۔ سجھا وے سجھا، سوہݨا سچا سجھا، بکھ کیویں ہوندی ہئی، تس کیویں ہوندی ہئی، بکھی تسی زندگی دی چس کیویں ہوندی ہئی۔ سجھا وے سجھا، سچی سچی ڳالھ ݙس، سچا سچا حال ݙے۔ اے ہئی سئیں استاد الشعراء سئیں ناشاد سئیں انہاں دے کلام دا چھوٹا جیہا حصہ۔ تے میں دوستاں کنے ملتمس ہاں کہ تساں اپݨی فرمائش ساکوں ریکارڈ کرا سڳدے وے۔ کوئی وی تہاݙی فرمائش ہووے، فیس بک، یوٹیوب اتے تساں ݙیکھ سڳدے وے۔ آصف واڈو دی طرفوں سلام تھی ڳیا سئیں۔ مرشد وعلیکم السلام۔ حنین طیب بیٹا وعلیکم السلام، جیوو پئے۔ آصف حسین آہدے پئے سئیں ویلکم۔ جی جی آیاں نوں سئیں، اللہ پاک تہاکوں وسدا رسدا رکھے۔ اللہ پاک تہاکوں کہیں کمینے دا محتاج نہ کرے۔ رحیم سانول چھینا، گریٹ پرسن ہے پروگرام سئیں۔ اللہ پاک تہاکوں وسدا رسدا رکھے سئیں، اللہ پاک تہاکوں کہیں کمینے دا محتاج نہ کرے۔ کوئی نہ کوئی فرمائش کریسو۔ اگر کوئی دوست ساݙے نال لائیو ڳالھ مہاڑ کرݨا چاہوے تاں اوندا وی ساݙے کولوں آپشن ہے پیا۔ او تلوں ݙو بندیاں دا ایویں نشان آندا پئے کنٹینٹ دا، اتھاں آ کراہیں ایویں انگل مریسی، ساݙے کول تہاݙا پیغام آویسی۔ اساں تہاکوں انویٹیشن بھیڄیسوں، تساں اوکوں قبول کریسو تے تساں پروگرام دے وچ لائیو ساݙے نال ڳالھ مہاڑ کر سڳدے وے۔ تے نیٹ ورک تہاݙا ٹھیک ہووݨا چاہیدا ہے۔ ادب دے لہجے دے وچ رہ کے، ادب دے دائرے دے وچ رہ کے تساں ڳالھ مہاڑ کریسو۔ کوئی وی دوست اے نہ ہووے کہ تجاوزات کر ونڄے یا کوئی ایسی گفتگو، ولگر قسم دی گفتگو نہ کرے جیندے نال کہیں دی دل آزاری تھیوے کیونکہ ساݙے ایں پیج دے اتے مرداں دے نال نال عورتاں وی پروگرام کوں ریگولر ݙیہدیاں ہن۔ اے نہ ہووے کہ تساں کوئی ایسی گفتگو کرو، کوئی ایجھی ڳالھ مہاڑ کرو جیندے نال کہیں دوست دی دل آزاری تھیوے۔ تے تیݙے ناں تے بارش عاشق اے، ساݙے وطن تے آ متاں مینہہ تھیوے۔ تیݙے ناں تے بارش عاشق اے، ساݙے وطن تے آ متاں مینہہ تھیوے۔ تیݙی چپ توں کال کریہ مارے، لب چول الا متاں مینہہ تھیوے۔ تے ہاں ہسے تانگھ دی تریہہ کولوں، لب چول الا متاں مینہہ تھیوے۔ اساں راقب منگ منگ تھک پئے ہیں، منگ آپ دعا متاں مینہہ تھیوے۔ مارکا پروگرام چس ݙیندا پئے تاں پروگرام کوں ہک دفعہ ایویں اپݨی وال تے شیئر کر چھوڑیسو تاکہ زیادہ سے زیادہ ٻال ٻلوڑے ڳڑ دے روڑے ایں پروگرام کوں سݨ سڳن، ایں پروگرام کوں کر سڳن انجوائے۔ تاں امید ہے کہ تساں چساں چیندے ٻیٹھے ہوسو۔ پروگرام دے وچ شمولیت کیتی کرو یار، کوئی نہ کوئی فرمائش کیتی کرو۔ برکت رمدانی جمالی، علی دین رمدانی جمالی، بستی حاجی غلام نبی خان جمالی بلوچستان توں سئیں ساݙے پروگرام دی زینت بݨین سئیں۔ جیڑھے دوست یوٹیوب تے ݙیہدے پئن او وی ساکوں میسج کمنٹس کر سڳدن، اساں انہاں دے وی کمنٹس پروگرام دے وچ لازم شامل کریسوں۔ تاں تیݙی مونجھ دا ماہ رمضان لڳے، تیݙی مونجھ دا ماہ رمضان لڳے، میݙی سک اعتکاف وچ ٻہہ ڳئی اے۔ تے اکھ تھئی مصروف تراویحاں وچ، ہنج سجدے دے وچ ڈھہہ ڳئی اے۔ تے دل حرص ہوس توں پاک تھئی، بکھ لہندی لہندی لہہ ڳئی اے۔ تے جئیں روح کوں آصف روزے ہن، اوہا عید نماز توں رہ ڳئی اے۔ محمد ارشاد سئیں آہدا پئے سئیں خیر ہووے۔ اللہ بھانویں میݙے پورے وسیب کوں خیر ہووے۔ اچھا ہکا ڳالھ ݙسیسو مارکا کہ مینہہ کتھاں کتھاں لاندا کھڑے، اللہ پاک دی رحمت کتھاں کتھاں تھیندی کھڑی ہے۔ کیونکہ ساݙا تھل ویسے تسا پیا ہے بڑے عرصے توں۔ اللہ پاک ایں ماہ رمضان دے صدقے نال مینہہ وسیندا پیا ہے۔ تاں دوست ساکوں ضرور ݙسیسو کہ کتھاں کتھاں مینہہ تھیندا کھڑے رحم دا۔ اصغر خان آہدا پئے سئیں السلام علیکم۔ وعلیکم السلام مٹھا بھرا، تساں ٹھیک ہو؟ خوش و خرم ہو؟ رحیم سانول چھینا آہدا پئے سئیں: قافلہ عشق و وفا کا سالار ہے اقبال، کتاب خودی کا انوکھا کردار ہے اقبال۔ واہ واہ۔ اصغر سائیں اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے، آمین۔ شہزاد خان آہدا پئے سئیں، اے شہزاد جانی آہدا پئے ہائے۔ اصغر سائیں سعودی عرب توں۔ اصغر سائیں ویلکم سئیں، اللہ پاک تہاکوں وسدا رسدا رکھے۔ اے ذوالقرنین سکندر سئیں آہدا پئے اللہ پاک تہاکوں سلامت رکھے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک تہاکوں وسدا رسدا رکھے۔ سلیمان عباس سئیں، ہلکی پھلکی بارش ہے روہیلاں والی مظفر گڑھ، سئیں بالکل۔ السلام علیکم بھائی جان، تونسہ شریف دامان بارش ہے۔ سئیں اللہ پاک تہاݙے دامان کوں ولا وسدا رکھے سئیں۔ اللہ پاک تہاݙے دامان کوں ٻئے رنگ لاوے سئیں۔ عابد حسین لاڑ سئیں ماشاء اللہ آہدے پئن سئیں۔ محمد ہاشم ساݙے واسطے پھل بھیڄین، خوبصورت قسم دا دل دا تحفہ بھیڄے، اساں دلوں بجانوں ممنون و مشکور ہیں۔ حنین طیب آہدا پئے: ساݙے ساری عمر دے پہرے دی ہر رات جناب نوں بھل ڳئی اے، ساݙی ساری عمر دے پورھے دی ہر گات جناب کوں بھل ڳئی اے، لڳے بھاڳ تاں مڈھ دیاں نوکراں دی خدمات جناب نوں بھل ڳئی اے، تسیں رڄ ڳئے۔ سائیں میں کوشش کریندا پیاں، میسج اتوں تے لڳے ویندا۔ تسیں رڄ ڳئے او اچیاں ہستیاں وچ، ساݙی ذات جناب نوں بھل ڳئی، سچی ڳالھ ہے عروج دے وقت اوقات جناب نوں بھل ڳئی۔ واہ واہ تے واہ واہ۔ سائیں تساں سانجھ کیتی کرو۔ عابد حسین لاڑ سائیں بسم اللہ۔ ساݙے ارشاد حسین سائیں دی میسج ہے، اساں انہاں کوں جوائن کرݨ دی کوشش کریندے ہیں اگر تو اساں کوں جوائن کر سڳے۔ فدا حسین جھمٹ ایڈووکیٹ سائیں بسم اللہ۔ پروگرام دی زینت بݨے وے، اللہ پاک تہاکوں وسدا رسدا رکھے۔ زمار عامر جعفری ساݙا انتہائی مٹھا بھرا، اڄ ݙینہہ تے ساکوں ملیا وی ہے، محبتاں کرݨ آلا انسان ہے، علی راجن پرنٹنگ پریس دے اتے نوکری کریندے۔ اللہ بھانویں وسدا رسدا رہوے، اللہ پاک تہاکوں کہیں کمینے دا محتاج نہ کرے سئیں۔ السلام علیکم حاجی الطاف حسین گھلو لودھراں توں، سئیں بسم اللہ۔ اصغر خان سئیں: کجھ ݙیکھ ہوا دے اݙدا پئیں، تیکوں لوک شکاری نپ گھنسن۔ اصغر خان سانجھ کیتی ہے سئیں کہ ذرا ݙیکھ ہوا اچ اݙدا پئیں، تیکوں لوک شکاری نپ گھنسن، توڑے جتنا چست چالاک ہوویں، اے باز دے وانگوں جھپ گھنسن۔ اڳوں آہدا پئے سئیں کہ تیکوں ڈھا ݙیکھ کے پیار دے پنجرے وچ کر ہوش، حواس ہڑپ گھنسن، جیندے ماݨ تے اڄ کل اݙدا پئیں، تیݙے جعفر پر اے کپ گھنسن۔ واہ واہ تے واہ واہ۔ عبدالرؤف سئیں، عبدالرؤف چھینہ بمے والا سئیں، وعلیکم السلام سئیں۔ شیخ وسیم صاحب، ساݙا انتہائی مٹھا بھرا، تساں ساݙا ماݨ ہیوے، فتح پور دا ماݨ ہیوے سئیں۔ تے حنین طیب، بسم اللہ۔ فیصل بھائی، ہائے ماموں جی، اللہ پاک تہاکوں وسدا رسدا رکھے۔ تاں ہک دوست دی فرمائش آئی ہے سئیں کہ پچھ حال نہ اجڑے ویلے دا، پچھ حال نہ اجڑے ویلے دا، ہاں ٻہر آندے اکریج کرائیں۔ ہائے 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 یار، تساں چس چاؤ۔ نذیر عنبر سئیں، کروڑ لعل عیسن دا اے ݙوہڑا ہے، اوندی ہک مشہور زمانہ نظم ہے۔ عابد حسین لڑا، دربولا تھل توں سئیں، بسم اللہ۔ تاں او ہے کہ بئی جنڄ جیلے ویلے میݙے محبوب دی آئی اے تاں اوں آکھیا بئی میݙے تے کیا گزری اے۔ اوں جنڄ دے منظر دی جیڑھی عکاسی کیتی اے استاد نذیر عنبر سئیں ہوراں نے کہ پچھ حال نہ اجڑے ویلے دا، ہاں ٻہر آندے اکریج کرئیں۔ ایویں دید غریب دی ݙیہدی رہی، جنڄ آ پہنچی سنوریج کرئیں۔ تے میݙے کوکاں دھاڑاں عرشاں توں ولیاں کئی واری ٹھکریج کرئیں۔ بس منظر عنبر موت دا ہا، جنڄ لݙ پئی جاں کتریج کرئیں۔ السلام علیکم، کیا حال ہے بھائی؟ ٹھیک ہو؟ خیریت ہے عباس بھائی؟ طبیعت سے ٹھیک ہے؟ خیریت نال ہو؟ میں بالکل ٹھیک ہاں سئیں۔ حنین طیب بیٹا، وسدے رہو سئیں۔ اصغر خان سئیں، یقین کائناں، اتھاں ݙیکھ سڳدیں توں خود فقیریں دا حال سانول، جو تیݙے نکھڑݨ دی ہک نشانی جناب پلکاں تے چائی ودے ہیں۔ واہ واہ تے واہ واہ۔ یار ݙیکھو کہ جیڑھا اس طرح دی سانجھ کریندا ہے۔ ملک اشفاق سواگ سئیں ساکوں یوٹیوب دے اتے ݙیہدا پئے، اساں اوندے ممنون و مشکور ہیں سئیں۔ تاں کہیں دوست نے، عامر سہیل کانجݨ سئیں، اساں تہاکوں ایڈ کرݨ دی کوشش کریندے پئے ہیں۔ اپݨے موبائل کوں ایں کریسو، انویٹیشن کوں ایکسیپٹ کریسو، وت موبائل کوں ایں کریسو، ول تساں ساݙے نال ڳالھ مہاڑ کر سڳسو۔ سئیں، تہاݙا بدقسمتی دے نال نیٹ نہیں سپورٹ کریندا پیا۔ اساں پوری کوشش کیتی ہے بھرا کوں لائیو گھنݨ دی۔ سلیم ہتواݨی صاحب، جیو پیارے بھائی، ماشاءاللہ، بہت جیو، اللہ پاک تہاکوں وسدا رکھے۔ جام محسن نعیم سئیں آہدا پئے جیو شالا سرکار۔ عبدالغفور المانی، اردن کی سرزمین توں سئیں، اللہ پاک تہاکوں وسدا رسدا رکھے۔ ہکو ڳالھ کیتی کرو یار، اپݨی جاہ دا ناں تاں لکھا کرو چا سئیں ساکوں، تاکہ پتہ لڳے کہ ساݙے دوست ساکوں کتھوں کتھوں سݨدے پئن۔ فیاض حسین آہدا پئے سئیں، کمال ہے سئیں۔ اصغر خان سئیں، نہ رکھ توں حسرت چن میݙی، بھانویں حد توں ڈھیر لاچار ہاں میں۔ میں تیݙا ہاں، بس تیݙا ہاں، تیکوں ݙیندا اے اعتبار ہاں میں، تیݙا یار ہاں میں۔ جیلے مرساں حسرت لنگھ آویں، تیݙی سوچ توں ڈھیر بیمار ہاں، تیݙا یار ہاں۔ واہ واہ تے واہ واہ۔ یار ݙیکھو کس قسم دی دوست سانجھ کریندن، پروگرام کوں چار چندر لیندن۔ ہاشم علی صاحب ہن سئیں، اساں تہاکوں ریکویسٹ بھیج چھوڑی ہے سئیں۔ Could not add guest, this person unable to join because of technical issue. سئیں تساں اپݨے معاملات کوں ݙیکھو سئیں۔ ارشاد علی سئیں، اساں تہاکوں وی ایڈ کرݨ دی کوشش کریندے پئے ہیں۔ اپݨے موبائل کوں ایں کریسو، انویٹیشن کوں قبول کریسو، وت ایویں کریسو، تساں ساݙے نال لائیو ڳالھ مہاڑ کریندے ٻیٹھے ہوسو۔ ݙیکھاں کہ دوست جوائن کر سڳدا یا کوئی نہ۔ اصغر خان سئیں آہدے سئیں، غزل، جیندا آہدن رب دا گھر ہے، ٻہوں لمبی چوڑی نظم ہوندی ہے سئیں، کعبہ کیݙا سوہݨا ہوسی، سوہݨے سوہݨے لوک بݨائے نس، اللہ کیݙا سوہݨا ہوسی، جیکوں ݙیکھ کے ہتھ کپ ٻیٹھن، بندہ کیݙا سوہݨا ہوسی۔ میں تیݙا ہاں، بس تیݙا ہاں، تیکوں ݙیندا اعتبار ہاں۔ سئیں تلے لڳا ڳئے سئیں تہاݙا میسج سئیں، ہݨ کیا کروں سئیں؟ معذرت سئیں۔ جیندا آہدن رب دا گھر ہے، کعبہ کیݙا سوہݨا ہوسی، سوہݨے سوہݨے لوک بݨائے نس، اللہ کیݙا سوہݨا ہوسی۔ اڳوں آہدے سئیں، اوندے انگلیں وچ رہ ویندن، چھلا کیݙا سوہݨا ہوسی، جیڑھا اوندی یاد اچ گزرے، لمحہ کیݙا سوہݨا ہوسی۔ سئیں تہاݙی اساں فرمائش کر چھوڑی پوری۔ ودا اپݨی ڳالھ تے میں مجبور ہاں، پکے او بھائیوال جو رہے نہیں۔ ظہیر احمد سئیں، بسم اللہ۔ ثمر خان مگسی سئیں، نواں کوٹ توں سئیں۔ فیصل بھائی، اللہ آپ کو کامیاب کرے۔ ماموں جی، وسدے رسدے رہو، آمین سئیں۔ اللہ پاک تہاکوں کہیں کمینے دا محتاج نہ کرے۔ تاں سر جی، بارش تھیندی پئی ہے، میں تندور اندروں رکھ گھنوں، میکوں اماں تندور بݨیندی پئی ہے۔ واہ واہ تے واہ واہ۔ سارے تنور دا رواج کیتا کیتے سے۔ خوش قسمت ہن او لوگ جیڑھے اپݨے ماں دے پکے ہوئے پھلکے، تنور دی روٹی کھاندن، چوپڑی ہوئی، آئے ہائے ہائے ہائے۔ چس آ ویندی ہے۔ اللہ پاک تہاکوں، تہاݙے سراں دے اتے اپݨی ماواں دا صدقہ، جیڑھا ہے سایہ، او قائم و دائم فرماوے۔ اے ماواں دیاں دعاواں ساݙے نال رہ ونڄن۔ عابد حسین لڑا، بہت بہت شکریہ سئیں۔ اکرم لاشاری سئیں آہدا پئے سئیں اوکے۔ اللہ پاک تہاکوں وسدا رسدا رکھے، اللہ پاک تہاکوں کہیں کمینے دا محتاج نہ کرے۔ مر کئی ڳالھ سݨاؤں تہاکوں۔ ڳالھ وݙی کم دی ہے، ݙسݨی کہیں کوں نہیں، کیونکہ ماہ رمضان دا مہینہ ہے، بس ایندے تے عمل کرݨا ہے۔ السلام علیکم، کیسے ہو بھائی؟ ٹھیک ہو؟ خیریت سے ہو؟ میں بالکل ٹھیک ہاں۔ ارشاد علی، تساں ٹھیک ہو؟ اللہ بھاویں۔ اعجاز فہد سئیں، کیسے ہو بھائی؟ میں بالکل ٹھیک ہاں۔ بادشاہ ہک مر ڳیا، اوندا ہک پتر ہے۔ او پیو دے بعد پیو دی پڳڑی دا وارث بݨ ڳیا تے کم کاج کنے ہک ݙیہاڑے جو تھکا نا، بھئی میکوں دریا تے گھن ونڄو تے میں تھوڑی سیل سپاٹا کرینداں۔ ڳالھ وݙی کم دی ہے، ڳالھ پکاوݨی ہے، ڳالھ ݙسݨی کہیں کوں نہیں۔ ڳالھ بڑی مزیدار ہے۔ بادشاہ دا پتر ہݨ دریا تے چہل قدمی ودا کریندا ہے۔ اتھاں ہکو پراݨا ٻڈھا ماہی گیر مل ڳئے، مچھیاں پکڑݨ آلا مچھیرا مل ڳئے، ماچھی مل ڳئے۔ اچھا، بادشاہ کوں سدے میں کوریا بچڑا، چاچا، چاچا آ ڳئیں؟ اوں آکھیا ہاں بچڑا۔ اوں آکھیا میکوں اے حال ݙے، کوئی پراݨے زمانے دی میکوں ڳالھ سݨا۔ عدنان چھینہ، اوں آکھیا تیݙے پیو دی سݨواواں یا تیݙے ݙاݙے کول شروع کراں؟ اوں آکھیا چنڳا تے ہے کہ میݙے ݙاݙے کول شروع کر۔ او آہدے تیݙے ݙاݙے دا بخت ہئی، تخت ہئی تے بادشاہی ہئی، میں نوجوان ہمی تے ہک ݙیہاڑے ݙیگر دا ٹائم ہئی، میں کشتی کوں دریا دے کنارے تے لائی کھڑا ہمی۔ ڳالھ وݙی کم دی ہے، ڳالھ پکاوݨ دے راہ دی۔ دریا دے کنارے تے میں پیندا خان بابا لائی کھڑا ہمی ٻیڑی، تے ہک نوجوان چھوہر آ ڳئی۔ او آہدے کہ سوہݨی ایݙی ہئی جو بس خدا دی بکھ جتنی سوہݨی ہئی۔ اچھا، تے اوندے نال نال نا ہیرے جواہرات نال لݙی ہوئی ہئی۔ اکرم لشاری سئیں، اے آہدے سئیں میری ٻیڑی تے چڑھ ڳئی ہے۔ اصغر خان سئیں، ٻیڑی تے چڑھ ڳئی ہے، آہدے میں ٻیڑی ٹور رکھی ہے۔ دریا دا پینڈا لمبا ہا، لحظہ لڳ ڳئے۔ مطلب اے کہ آہدے جیڑھے ویلے میں پرلے کنارے تے پڄاں تاں رات تھی ڳئی ہئی، اندھارا تھی ڳیا۔ میں ایندے کنے پچھیے کہ تیں کتھاں ونڄݨے؟ اوں آکھیا میں ونڄݨا کہیں دور ہئی، لیکن اڄ رات میکوں اتھائیں پتݨ تے پوسی، تے یا تاں میکوں توں اپݨے گھر گھدی ونڄ، یا میکوں ایں ٻیڑی دے وچ پناہ ݙے چا۔ اڄ رات میں کٹیساں، کل ݙینہہ تے میں لڳی ویساں۔ بادشاہ دا پوتری ݙاڈھی دلچسپی گھدی پئے، ڳالھ چنڳی مزیدار ہے، بھئی سوہݨی چھوہر ہے، نال گھن کے سونے دی لݙی ہوئی ہے، تے ݙیکھاں ٻڈھے کے کیتا ہوسی۔ ہک تجسس ہئی نا، ایں واسطے میں تہاکوں آہدا ٻیٹھاں بھئی ڳالھ ݙسݨی کہیں کوں نئیں، ڳالھ پکاوݨی ہے۔ اچھا، اے آہدا ہے بھئی میں اوکوں گھن ڳیاں بادشاہ سلامت اپݨی کلی دے وچ، اپݨے گھریڑے دے وچ، جیڑھا میݙا آستانہ ہئی جتھاں میں رات کوں رکدا ہمی۔ میݙے کول ہکو بسترا ہئی، میں اوں عورت کوں چا ݙتا ہے، میں آکھیم توں سم، میں ٻیٹھاں، میں بھا ٻال کے ٻہہ تھیاں۔ ہماری کال کو جوائن کرو محمد ہاشم سئیں، میں کوشش کرینداں، میں ایہا ڳالھ کر گھناں قبلہ۔ اچھا، او آہدے کہ بھئی رات تھی ڳئی ہے، پوری رات میں جاڳدا ریہاں کہ خدا نخواستہ کوئی چور اچکا نہ آ پووے، ایں تریمت دے زیور نہ کھس گھنے، ایندی عزت نہ لٹ گھنے۔ ݙینہہ خیر دا تھی پئے، میں اوں مائی سئیݨ کوں روانہ کر چھوڑے۔ میکوں کوئی ملال نئیں تھیا۔ اے ہئی تیرے ݙاݙے دے دور دی ڳالھ۔ وت تیرے پیو دا دور آ ڳئے۔ اوں ویلے میں چنڳی بھلی عمر دا ہمی، یعنی میں ڈھلا ودا ہمی۔ اوں آکھیا میݙے ذہن دے وچ ہک ڳالھ آندی ہئی کہ یار اوں رات تیں کیݙی وݙی چملی ماری ہے، سوہݨی سوڈھی رن آئی، چلو ٻیا کجھ نئیں تاں اوندے پیسے تاں لٹ گھنیں ہا۔ کم از کم تیݙی کشتی توں جان چھٹدی ہئی، کون ݙیکھݨ آلا ہا؟ کئیں ݙیکھݨا ہا؟ چلو تیݙی ٻیڑی توں جان چھٹ ونڄے ہا۔ اوں آکھیا میݙے ذہن اچ خیال آندا ہا کہ میکوں اوں رات لٹ گھنݨا چاہیدا ہا۔ ٹھیک ہے بھئی۔ اوں آکھیا آکھیں تاں ہݨ تیݙی کوئی ڳالھ سݨاواں؟ اوں آکھیا سݨا۔ اوں آکھیا بادشاہ دا ٻچڑا، جݙݨ دا توں حکمران بݨئیں، ہݨ میکوں ݙو خیال آندن۔ ہک خیال اے آندے کہ اوں رات میکوں لٹ گھنݨا چاہیدا ہا، ݙوجھا میکوں خیال آندا ہے کہ بھئی اوں رات میکوں اوندی عصمت دری کرݨی چاہیدی ہئی، اوندے نال ریپ کرݨا چاہیدا ہا تے اپݨے یعنی اندر دے انسان دی تسکین مٹاوݨی چاہیدی ہئی۔ اوں آکھے بس ٻچڑا، نہ قصور تیݙے، نہ قصور تیݙے ݙاݙے دا ہا، نہ قصور تیݙے پیو دا ہا۔ تیݙے ݙاݙے دے دور اچ ہوا چنڳی ہئی۔ کم از کم میں نوجوان ہمی، میݙے تے جوانی ہئی، میݙے بکھ ہئی، ݙاڈھا ہمی، میں دولت وی نی سمیٹی، میں اوندی عزت وی نی لٹی۔ لیکن جݙݨ تیݙے پیو دا دور آئے، میں کرݨ دی کجھ نہ ہمی، میݙے ذہن اچ آندا ہا کہ میں اوندے پیسے لٹ گھناں ہا۔ اوں آکھیا ہݨ تیݙا دور آئے نا، ہݨ میݙے ذہن اچ ݙو ڳالھیں آندین۔ ہک ڳالھ اے آندی اے کہ میکوں اوں رات جیڑھے نا اوندی عزت وی لٹݨی چاہیدی ہئی تے اوندا مال وی لٹݨا چاہیدا ہئی۔ مارکا اے ہے ہک ہوا جیڑھی معاشرے دے وچ گھل پئی ہے۔ میں ہتھ ٻنھ کے گزارش کریساں، اے ماہ رمضان دا نیک مہینہ ہے، کوئی میݙی ڳالھ کوں غلط پاسے نہ گھن ونڄے۔ خدا رسول دا ناں ہیوے، اپݨے ٻالاں تے پہرا ݙیو۔ یار اگر بچا سڳدے وے ایں ظلماں دی ہوا کنے تاں اپݨے ٻالاں کوں بچا گھنو۔ یار ایݙی خطرناک ہوا ہے نا، اتھاں بھیݨ بھرا اکٹھے نہ رہون، سوتر سوتر دے اکٹھے نہ رہوے۔ میں تیکوں اکھیندا ٻیٹھاں کہ اتھاں پھپھی بھتریجے اکٹھے نہ رہون۔ بڑی خطرناک قسم دی ہوا چل پئی ہے۔ معاشرہ بڑا عجیب تھی ڳئے۔ یار یقین کرو کہ میرے دل دی ارداس ہیوے، اپݨے ٻالیں کوں، اپݨے ٻچیاں کوں اس ہوا توں کہیں طریقے بچا گھنو ہا۔ اے بڑی ضروری ہے یار۔ یار میں سچ آہدا ٻیٹھاں، جیڑھے دوست سادہ ہن یا گھراں اچ ٻیٹھن۔ لالا ساجد، وعلیکم السلام۔ اصغر خان، جوائن کرو سئیں۔ سئیں میں اصغر خان صاحب کوں جوائن کرݨ دی کوشش کرینداں سئیں۔ اپݨے موبائل کوں ایں کرو سئیں قبلہ تے ولا ایں کریسو سئیں۔ انویٹیشن قبول کرو قبلہ، میں تہاکوں بھیج چھوڑی ہے سئیں۔ بسم اللہ سئیں، اللہ کیتا ہے انہاں وی جوائن کر چھوڑے ساکوں۔ ہاں، ہݨ سئیں سدھا کرو۔ جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام سر، اپݨے موبائل کوں سدھا کرو قبلہ، موبائل کوں ایں کرو۔ سر، تساں موبائل کوں سدھا کریسو تاں وت تھیسی سائیں۔ سر، تھیوݨی تاں چاہیدی ہے۔ میں ولا ایندا کوئی ݙیہدا پیاں، خدا نخواستہ کوئی، ہک سیکنڈ سر، میں چیک کریندا پیاں بھئی متاں کوئی میرے اینڈ دے اتے پرابلم نہ ہووے۔ پورٹریٹ، موبائل ہاٹ سپاٹ تے کیو آر کوڈ، یعنی میرے کول تاں کوئی ایشو کوئی نہیں۔ تساں ولا اپݨی چیز سیٹ کرو جی۔ ہݨ کرو سائیں۔ انفارچونیٹلی دوست نے ساکوں جوائن کیتا ہے فیس بک دے اتے، لیکن بدقسمتی دے نال او ساکوں جوائن نہیں کر سڳیا۔ اساں معذرت خواہ ہیں۔ اچھا، دوبارہ کوشش کر گھنسوں۔ تساں ہک واری ولا کوشش کریسو سئیں، تاں اساں وی۔ سردار اویس بشیر خان سیہڑ سئیں، ساݙا انتہائی مٹھا بھرا، انتہائی محترم قبلہ، ساݙے پروگرام دی زینت بݨن۔ اپݨی قیمتی مصروفیت کڈھ کے سردار اویس بشیر خان سیہڑ، یعنی تراویحاں دے وی تھکے ہوئے، روزاں دے وی تھکے ہوئے، اور وت وی او ساݙے پروگرام کوں ݙیہدے پئن، سارے وسبے کوں سلام پیش کریندے پئن۔ اساں سردار صاحب تہاݙے ممنون و مشکور ہیں دلوں بجانوں کہ تساں اپݨا قیمتی وقت کڈھ کے ساݙے پروگرام وچ آئے وے، ساݙے پروگرام دی زینت بݨے وے۔ قمر چینا آہدا پئے سئیں، تیرے جتنا جیویں، جھوکاں آباد تھیونیں، اللہ بھاویں آمین۔ قمر چینا، ساݙا انتہائی مٹھا بھرا ہے۔ ٻہوں زبردست قسم دی مووی بݨیندے، ساݙے حسین جیڑھے لمحات ہوندن، انہاں کوں کیپچر کریندے اور ساݙی تاریخ دا حصہ بݨ ویندن۔ سائیں، اساں انہاں دے وی ممنون و مشکور ہیں۔ ہک دوست ہے ارشاد علی سائیں، ساکوں جوائن کرݨا چاہندا پئے۔ موبائل کوں ایں کرو قبلہ، موبائل کوں ایں کرو تے وت ایں کرو سائیں۔ بسم اللہ، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ سر، موبائل کوں سدھا کریسو ہݨ۔ سائیں، ساݙا موبائل سدھا ہے۔ تہاݙی تصویر نہیں آندی پئی میݙے کولوں سر۔ سر، تہاݙی وی نہیں آندی پئی میݙے کول۔ سر، دوبارہ کوشش کرو، ہݨ آندی پئی ہے؟ نہ سر، کوئی نہیں آندی پئی۔ ہاں، ہݨ سدھا کرو موبائل کوں۔ سدھا ہے سر۔ بس یار، کوئی اڄ پتہ نہیں تہاݙے کول اندھیرا کیوں ہے سئیں۔ سر، ساݙے کول اندھیرا کوئی نہیں، ساݙے کول تاں لائٹ چلدی پئی۔ پتہ نہیں سر، کوئی اڄ پرابلم ہے کہ پتہ نہیں تساں جوائن کیوں نہیں وے کر سڳدے پئے۔ میں کہنا کہ، جی سر۔ آواز آندی پئی ہے؟ جی، آواز تو تہاݙی آندی پئی ہے سر، تصویر نہیں آندی پئی سر۔ کیا حال ہے؟ خیریت ہے؟ جی، اللہ پاک دا شکر ہے سائیں، تساں ٹھیک ہیوے ماشاءاللہ؟ شکر ہے اللہ دا، بالکل ٹھیک ٹھاک، مالک دی کرم نوازی۔ اور خیر خیریت ہے؟ جی الحمدللہ سائیں، ٻہوں کرم ہے سائیں۔ شکر ہے اللہ دا۔ ارشاد حسین فرام نواں کوٹ۔ سائیں، سائیں، بسم اللہ، وسدے رسدے رہو سائیں۔ کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟